Mihem in hinkho khat seh seh inei in ahi. Hiche Pathen in eipeh hinkho khat seh seh chu itile kipah tah a kimang thei ding ham, chule itile lolhing tah a kimang thei ding ham ti hi itup thupi peh ding. Tunia houlimna hi phatechan nangai a ahile, nahinkho itile kipah tah a naman thei ding ham, chule hinkho nanei chu itile lolhing tah a naman thei ding ham, hiche a dinga chu nakithopi phatah a hung pang thei ding hi ahi. Tun ihoulimna diu napan tau hitin, tunia ihoulimna diu chu hinkho lolhing tah a man theina dinga bol lou ding thil ho ti thua houlimna ihin nei diu hi ahi. Nahinkho a chu nabol lou ding hel khat chu nagabol jing a ahile, nabol ding chu nabol thei lou ding hi ahi. Hiche a chu mihem in ibol lou ding chu phatecha hetna hiche ho chu haisan ding hi ahi. Tekahna khat iga seinom uvin. College a kakai lai hin, kei final year kahitan, first year ho khat hi ahungin. Ahile hiche chun ama hin ahung lhun jouva chun, hapta khat ham phatechan class a attend in, class a chun atouvin, ahile hapta khat jouva chun class attend nom len a room sunga chun amo um tan ahi. Ahile kei jong nikhat hi a in, a room a chun kaga che tan, ibola nang class a na absent sen jing ham, kamudoh hih beh tunin. Houin a devotion phat ni hung kamu hih beh, ibola nahung lou ham katile, hiche chapangpa chun kalunghel behseh jing a ahile, kahung lou ahi. Ipi chu nalunghelpi ham katile, kakho uva phat kiman dan ho, Christmas kiman dan ho, golseh kichepna kiman ho, kaloi kagol ho chu kageldoh in, hiche jeh a chu kalunghel val a class jong ka attend nom lou ahi, ati nai. Phat chun ken jong kaseipeh in, phatechan gel in, nabol lou ding hel, nagel lou hel ding, nakho sung uva naum dan thu chu nagel gel a ahile, hilai a nalekha sim nalolhin lou hel ding ahi. Nalunghelna ho, kho sunga na Christmas man ho, ahilouva ahile sports naman ho, tournament naman ho chu haimil in, achuti louva ahile, hilai a hi phatechan nalekha sim hi nasim jou lou ding ahi katipeh in ahi. Tunia kaseinom chu ipi ham atile, mihem chun igel lou ding beh igel a, ahiloule ibol lou ding beh ibol a, ahile ibol ding pipen chu kibol thei lou ahi. Ahile tuhin hinkho kipah tah a man theina ding le lolhing tah a hinkho man theina dinga bol lou ding thil phabep khat gasei u hite. Amasapen tah in phat chesa gelgel hih in. Ajeh chu phat chesa nagel nagel a ahile, tua naphat chu kipah tah a naman thei lou ding. Chule phat hunglhung dinga thil imacha nagon thei lou ding. Chule nakal nasunbe thei lou ding hi ahi. Phat chesa ho a chu nalungthim jong natahsa jong aum jing a ahile, iti nakal sunbe ding ham? Phat chesa gelgel jing kiti hi kipana lama pang ahi ahi. Phat lamanga pang ahi ahi. Chule phat hunglhung dinga, ithilgonna dinga ilunggel tuhtanga pang ahi ahi. Phat chesa ho chu nakenga khao a kikhit banga nakituh ohsahsah lou ding, nungkai naveivei lou ding, makai joh vei ding hi ahi. Mihem in hinkho a lolhin ding iti ahile nungkai vei lou ding hi ahi. Inunglam vetvet lou ding, phat hunglhung ding, phatecha vetna, phat hunglhung dinga chu plan gon ding, thil gon ding. Ipi thil kigong henlang le kahinkho a kalolhin thei ding ham? Ipi ngaito leng pha ding ham? Itobangin kalsong leng pha ding ham? Ipi chu tong leng khonunga kalolhin thei ding ham ti hi phatecha kigel ding hi ahi. Phat chesa gelgel a, phat chesa um um jing kiti ho chun itia ma achonbe lou diu, ahinkho uva lolhinna anei lou diu hi ahi. Phat chesa nagelgel a ahile manlouva lunghelna ding thil tamtah nakigel ding hi ahi. Pathen lungsetna jal, Pathen min loupina ken lunghelna ding ho hi kaha gel nom jipon ahi. Tamtah um hih ding ham lunghelna ding, lungnatna ding, mitlhi lonna ding, min ei engbolna ham, ahiloule min eimusitna ham, ahiloule dihlou tah a min eibolna ham, eisuhlhasetna ham, eisuhengsetna ham um hih ding ham? Hiche ho chu igelgel a ahile, ilungthim jong asuh neo hi ahi. Min nabol engsetna, phat chesa a min nasuhlhasetna ho chu nagelgel le nalungthim neo ding, lhasegun sehna hinkho naman ding hi ahi. Mihem khat in lhasegun sehna hinkho iman a ahile, hinkho a hi hansanna kinei theilou, phat hunglhung dinga jong hi hinkho a hi kilolhing theilou hi ahi. Chujeh a chu phat chesa gelna a naphat nasuhmang lou ding, phat chesa gelna a nalungthim nasuhmang lou ding, nalungthim le naphat chu phat hung lhung dinga nalolhin na thei ding ho a namanchah ding ahi ti hi amasapen tah a eihin sei hi ahi. Tengle anina a chu ipi ham itile, hinkho kipah tah a lolhing tah a man ding nati le mi toh nakitekah lou ding hi ahi. Mi lolhing ho chu alolhin nau chu kijilna a man ding ahin, amavang midang toh kicompare a eima kimusit lou ding hi ahi. Mi toh nakicompare a nakitekah jinga ahile, mi insung bang jong ahipon kahung seiletna, mi bangin boltheina kaneipon. Na mihina jong chu mi toh nakiha compare lou ding. Na insunga nanu le napa jong, na insung jong chu mi toh nakiha compare lou ding hi ahi. Ajeh chu nang chu Pathen in achombeh a nasem hi ahi. Mi boltheina le nang boltheina chu nakicompare le lunglhahna nanei kum maithei ahi. Chujeh a chu atekahna kaga seinom hi ahi. Atekahnan nga khu tui lah a lha a, tui a kijap hi ahi. Nga khun vacha bangin lha kinei henlang, hui lah a kileng lele o, muntin gamtin kipha thei ding ahin. Ahilou le julei bang khun kichom lele thei henlang hile, nopnopna a kichom a, inopnopna a thingga jong kine thei e ti henlang hile, tui sunga nomtah a akichepna ding chu ahaimil ding. Vapam lama che a, vacha lengle ho chu avet ding, julei kichom chom ho chu avet ding, mi khat in che a aga kimat ding hi ahi. Phatechan gel in, lunglhadai a hinkho mang gunset ho hi midang toh kitekah a hinkho mang mi ahiuvin ahi. Kaseinom pen chu midang toh kitekah a hin, nang chu Pathen in achombeh a, thilboltheina jat chombeh nei a nasem hi ahi. Nang le nang nakijabol thei ngai in ahi. Nang le nang manlut cheh chu nakihet thei ngai in. O, amaho jong alainava alolhin thei le, kei jong kalaina kalolhin thei ahi. Amaho jong amihina a alolhin thei le, kei jong kamihina a kalolhin thei ahi nati a, mi toh nakitekah a lungneo nakipeh lou ding ahi ti hi anichanna a eihin sei hi ahi. Chule thumna a chu kipah tah a hinkho a lolhin thei ding nanop ahile, nang le nang kimunem val hih in. Mihemin kineosah ding ahin, lungning ding ahin, jaidam ding ahin, amavang ei le ei kimunem val lou ding hi ahi. Nang le nang nakimunem val a ahile, nathahatna banga, nathepna banga na natoh thei lou ding hi ahi. Nang le nang nakingainem val a ahile, nathilboltheina chu namanchah thei lou ding hi ahi. Mihemin self confidence nei ngai hi ahi. Eima kingaisang val chu dihlou ahi, kingaisang val lou ding ahi. Chule eima kingainem val jong dihlou hi ahi. Ahina bep ma chu, iboltheina bep ma chu, eima le eima jong chu kitahsan jou ngai hi ahi. Self confidence nanei louva ahile, natalent ahi ding banga namanchah thei lou ding, nathepna ahi ding banga namanchah thei lou ding hi ahi. Eiho hi manlouva mo kiphat lam hat te ihiuvin ahi. Min hiche chu nabol thei em ti jongle, u neo neo jeng kahi beh e. Min hiche chu nabol thei em ati le, ibol thei lam le, yes, I can do it, henge kabol thei ati ding chu. Hiche chu tulai vannoi leiset hi kitetna khang hita chu. Mi kimunem val ho, mi kipadam val ho chu koiman opportunity, chance apeh lou hita chu. Min phat napeh ding ngah hen lang, nangin phat nahol ding hi chu. Ahilouva le, min opportunity, phat pha nasempeh dingin ngaito hen lang, nangin nakisem ding hi chu. Min nakou ding chu ngah hen lang, nang nagapan ding hi chu, participate nabol ding hi chu. Tunia dehset a khangthah ho dinga, eimi ho dinga kaseinom chu ipi ham ati ahile, manlouva, ai titi ding a kimo phat lam val hi bol phat hitalou hi ahi. Kiletsah bol hih uvin, kiletsah lou ding ahi. Ajeh chu mi kiletsah ho chu miching hilou hi ahi. Kineosah tah a, eima kitahsan ding, eima le eima thilboltheina chu confidence nei ngai hi ahi. Ahina chu confidence naneina dinga chu, nangman nangma laina chu hetna nana kholkhom angai hin. Chule, hiche confidence naneina dinga chu practice nanabol ding, aphat ahi teng lungngam tah a naseidoh thei ding hi ahi. Iseinom pen toh chu ipi ham iti ahile, nang le nang kingainem val hen, nang le nang kimunem val hen. Ajeh chu nang jong mihem khat nahin, thilboltheina nei nahin, Pathen sem khat nahin, nang tabang leiset chunga mihem koima umlou hi ahi. Nang bol thei, nang bol ding bol ding koimacha leiset a umlou hi ahi. Min abol doh thei le, min atoh doh thei le, ken jong kabol doh thei, ken jong kasei doh thei, ken jong katong doh thei, nati a confidence nanei ngai hin, lungngam nanei ngai hi ahi. Nang le nang kimunem val hen, nang le nang kisung lel val hen, nang le nang kitahsan jouvin lang, nang le nang jong kisung jouvin lang, lungngam nanei pumin hinkho mangin ti athumna a eihin sei hi ahi. Achaina keiyin nabol lou ding nabol jing ahile nabol ding nabol thei lou ding hi ahi. Chijeh a chu nabol lou dinga thil um ho chu, nabol lou ding hiche tabang thil ho chu nangah ding. Leiset chunga hinkho chomcha kinei ahin, toh dinga igel ho, athil khoh ho jong hi kitong jou man lou ding hi ahi. Chuti ahile, khoh louhel thil khoh gelna le tohna a naphat namanchai ahile, nahinkho a toh dinga thil khoh ho natoh man lou ding hi ahi. Chijeh a chu, nahinkho a nabol lou ding thil khoh chu nahaisan ding, toh dinga thil khoh ho chu priority basis a nalhen ding, ipi chu akhoh dehset ham ti ho chu phatecha nalhen doh a, hiche ho chu nahinkho a toh molso a, hinkho lolhing tah a man ding nangaito ding hi ahi. Tunia, hinkho kipah tah le lolhing tah a man theina dinga, bol lou ding thil thum ina sei ho, ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva Hatchungnung Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.